बहुत कोहा नमन कनाल करदस और ज्ञान गही बिल्ली लगाल करदस, इन्ने मक्कुन कड़सा बिल्ली लगाल करही, नंगा होर मत्ता दिन स्वागत नंजकर। बीरेंद्र भगत, नम्है खोड़हा खतरी काम नन्ते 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 इन्ना आस कुंडी राजी केरस और आस दव लेखा नलख ननर की नम्है आदिवासी सरना समाज ता आलारिन ओन्टा ओन्टा आलारिन जगबाचस। तो आस गने एंगा गे भी काफी सभा नू रआ गे मौका ख़क्खरा। आस गने बातचीत नन्ना गे काफी अच्छा महसूस लग्गलिया। आस गने बातचीत नंजकन ती, आस की जो वक्ता कत्थन मेंजकन ती ओन्टा बहुत ही अच्छा लग्गलिया और प्रेरणा ख़क्खरालिया और ज्ञान ख़क्खरालिया कि बहुत दव ले नम्है समाज ता ओन्टा दव लेखा लीडर रअस। जो कि जब भी समाज नू एकसन जरूरत पड़रा, असन मा भोंगर कड़सालियस। आस लोभ, लालच, ईर्ष्या, द्वेष, जलन, इबड़ा हुरमिन ती आस मइय्याँ चोअर की नम्है धरम की काम ननालियस। धरम की काम ननालियस। इन्ना समाज की धरम की नलख ननु आलर इमदा रअनर, बहुत ही कम रअनर। उल्टा सीधा चर्चा ननु आलर गा बहुत रअनर, मने उसन चर्चा ननु गा बहुत रअनर, अरखी झरा ओनर गे बहुत सारे चर्चा ननु रअनर। लेकिन समाज गे टाइम ओथरना और समाज गे अपना समय चिअना बहुत ही कीमती रहचा और नम्है बीरेंद्र ददस हमेशा टाइम ओथरालियस और उन्दुल नू दो अड्डा, तीन अड्डा, चार अड्डा, पाँच अड्डा, हुरमी उसन काला कालर की समाज ता आलारिन चोदना की कोशिश नंजस और झंडा की महाबन, समाज की महाबन, खोड़हा की महाबन और नम्है रीति रिवाज की महाबन गुट्ठिन तेंगा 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 आलारिन जगबाचस। और इन्ना नम्है मझी चइल केरस, लेकिन निंग्है एंग्है जिया नू जरूर रअस। और आस गही नलख नंजका नाम इकला हूँ माल मोदरोत, नाम हमेशा याद ननोत। तो इन्ना एन बआ चाहोन कि आस गने जब ओक्का लक्कन या आस गने जब एंग्है बातचीत मनालिया तो भितरे जिया नू ओन्टा शांति गही, ओन्टा प्रेम गही अनुभूति मना लगिया। बहुत अच्छा लग्गलिया। आस गही जो कत्था या भाषण गुट्ठिन मेनोय तो केतना बहुत अच्छा लग्गलिया। आस गही कत्था नू ओन्टा ऊर्जा रहचा, आस गही कत्था नू ओन्टा आलर गही प्रति प्रेम, समाज गही प्रति प्रेम और दिल गहराई से आस तिंगालियस, मतलब भितरे जिया ती तिंगालियस। और जब तिंगालियस तो आस गही भितरे किसी प्रकार गही नेख़य प्रति, नेख़य समाज गही प्रति या नेख़य धर्म गही प्रति कोई आलोचना, शिकायत मल ननालियस। और होरमा आलारिन हमेशा संगे रआ, दव लेखा रआ, दव लेखा पढ़ाई लिखाई नना, ई सब दिम संदेश चिआलियस। तो दगे ईस गही संदेशन तिंकन नाम होरमत अपना अपना विचार नू उइयोत और आस गही तिंका बहुत सारे जो कत्था रई अबड़ा गुट्ठिन बार बार नाम मेनोत, आस गही एकासे विचारधारा रहचा और एकासे सोच रहचा कि इन्ना आस बहुत ही गरीबी स्थिति नू रअर की भी आस उल्ला माख़ा समाज गही सेवा नंजस और उल्ला माख़ा समाज गही टाइम चिआलियस। तो एन अंत नू इमदम बआ चाहोन कि आस गने रअर की आस गने सभा गुट्ठिन ओक्कर की एंगा गे हूँ बहुत दव ले और बहुत सिखना गही मौका ख़क्खरा और ईर गही तिंका रस्ता तिम इन्ना एन भी मदद और समाज गही सेवा नू बरआ लक्कर अदन। तो नीम हूँ होरमर समाज गही और अपना धर्म गही हित गे जेतना हो सके होरमर बरना गही कोशिश नना। एकले दुकलेन ती नम्है समाज मल परदो, नम्है समाज बहुत कोहा समाज रई, इसीलिए होरमर अपने अपने सुविधा और व्यवस्था गही और नाम होरमत मिलजुल के चलरओत, आपस नू नाम बहुत प्रेम और सुंदर ढंग से रओत। तो आस गही जिया नू हूँ नमन एरर की दव लग्गो। जय धर्मेस।